Jun q'olb'il kye kykyaqil qe qxjal nchi ka'yin ti'j ju ka'yb'itz lu'. Aju K'ulb'il Yol Mam te K'ulb'il Yol Twitz Paxil o txi tb'inchan jun tal aq'untl ti'j ti'chaq tumel kyu'n qxjal tze'n tu'n tok tipumal qyol. Ite' junjun qxjal ma che tzaj te Chnab'jul, junjun te Txeljub', junjun te Mlaj ex qe te Txe Chman. Chi chitzan qa at oxe tumel tu'n tok tipumal qyol. Tnejel, tu'n tok tipumal qja, tu'ntzun tb'ant kyyolin k'wal ti'j qyol, qu'n qa mi xi qxnaq'tza'n qyol qja, mlay b'antl kyu'n aj kych'iy. Tkab' tumel, chi chitzan qxjal il ti'j tu'n tok tipumal toj ja xnaq'tzb'il. Antza k-okel tipumal aju qyol yolin tten, ex antza kb'antela tu'n kyu'jin ex tu'n kytz'ib'an tal k'wal toj qyol. Ex toxin, il ti'j tu'n tok tipumal qyol noqx ja' tumel ma qo'xa, noqx ja' tumel ato'ya, iktza'n tze'nku toj tja kawb'il, toj tja q'anb'il, toj tja xtisb'il, toj tja k'ulb'il, ex ja'chaqx tumel ma qo'xe. Atzun oxe tumel o tzaj kyq'ma'n qxjal, me tu'ntzun t-xi qka'yin alkyexix tumel ntzaj kyq'ma'n, qka'yinx ex qb'inx alkye kyyol. Chjonte kye'y. Jun b'a'n q'ij te qa nchi b'in ti'j yol lu'. Wey nb'i Felisa Jerónimo Pérez, tzajan weqin te Petz'l, te Chnab'jul. Aj wey nximb'tz tib' ju qyol Mam, nim ka ju t-xilen, iktza'n ja'lu nqo xwiq'san, nqo q'on tumlal, tza'n tten tu'n tb'antxix tumlal qe qyol, tza'n tten tu'n tkyaj tuj tumelxix qe qyol tuj u'j. Nim taq'un, qum mqo tzaj yek'al jun maj, qum tu'ntzun tok q'et tajlal te qyolb'il te jun tnam, tu'ntzun tel qnik' ti'j, iktza'n ntzaj kyma'n qe xnaq'tzal qe, tu'n tel b'aj qnik' ti'j, ix ju ka t-xilen qe qyol, tu'n mi'n tel naj tuj qximb'etz ix tu'n t-xi qyek'in kye qe qal, tuk'ix qe qchman. Aju tumlal tu'n t-xi yek' qyol, atz iktza'n ju tumlal xi nq'ama'n ma'y, tu'n t-xi qyek'in kye qe qal, taj nb'ant kyyol, atz qyol te tnejel tu'n t-xi qyek'in kye qe, ix qa ma chokx tuj tja xnaq'tz, il ti'j tu'n ttzaj yek'in kye qe tuj tja xnaq'tz, tu'ntzun tok tipun qyol, ix awqo' tnejel mamb'aj txuy tu'n t-xi yek'in kye qe k'wa'l tuj qja, tu'ntzun mi'n tel naj ti kyximb'etz qe, ix jatum nqo b'et tuj jun chemb'il, k'oj qq'o'n tajlal qyol, ix jatum nqo'x tuj qe jun tijil ninq'ij, o a qyol tnejel tu'n t-xi qyek'in, tkab' kye qe tyol am, tu'ntzun tok tipun maj qyol Mam. Chjon. A we'n b'i Mónica, a chin tzaja ya te Mlaj, te Asintal, Retalhuleu. Atzun nxime tib'ajo qyol Mam, nim tejo tajb'en tojo kojb'il, ma toj ja xnaq'tzb'il, ma toj jun ja te k'u'lb'il. Atzun tu'n jatun t-xi xnaq'tzeta kuk'il jo k'wal, tu'n qyolin kuk'il xkompi't, kuk'il k'wal, mi tal txin, tuk'il qe q'poj. Tu'ntzunlo tu'n tokxixjo tipumal qyol, tu'n tel xnaq'tzet, b'a'n toj t-xil q'met junjun b'itz, jun pomb'itz, ma jun pakab'. Tu'ntzun t-xil kyka'yin k'wal, ex tu'ntzun t-xil qxnaq'tza'n ti'j junjun tu'mel, ti'j junjun tz'elpuna, y tu'ntzun t-xil qyolin jun qyol kuk'il quk'il. Aqin we' David Tirado, tzaj qine' te toj tnam te Oxe Tunk'al te Txeljub'. Jun nxim ti'j ju' qyol, il ti'j ati tu'n qyolin toj qyol, il ti'j tu'n tajb'en, nimxju' tajb'en. Noq o'kxtzun ch'in ja'lo, nxi qka'yin aju' qyol nikuj xi tkunaj qu'n, ayo'qju' in qo yolin toj qyol. Nxi nka'yin toj qtanam, nimqe ju' k'wal min chi yolin toj qyol, ate'qe ju' mamb'aj min chi yolin kye kyk'wal, kye kymyal toj qyol. Ix in kayine ch'in naq kunaj kyuk'il ju k'wal ate'qe nchex toj tja xnaq'tzb'il. Ix nim qeju xnaq'tzal, aj xnaq'tzal min xi kyek'un b'a'nxix kye ju k'wal, niku'j at nche xmaynti kyib' aj kyyolin toj qyol. Ankun nximine ke ojtxi'lo, aju ojtxi', b'o'tz jutaqe, ma chilo b'ent 20 ab'q'i, maqa 30 ab'q'i, aju toj qyol qajlo ch'uxtaqlo tu'n tyolit, noq aju ti tb'i ati ju ik'b'il qi'j. Qi'j taq. Atzun ja'lo, mixti' ti ju ik'b'il, noq aju ti ju ch'ixew, nim ju ch'ixew kyxol ju qe ku'xun, tqumna min chi yolin toj qyol. Noq a qna'ku ja'lo, tu'n qyolin toj qyol, ati ju tb'i aju Ley de Idiomas Nacionales. Ix il ti'j aju tja xnaq'tzb'il, il ti'j txi' ju u'j, tu'n txi' yek'ut ju toj qyol kye qeju k'wal. Tqumna ja'lo nim ju qaq'un, aye qo xnaq'tzal qo', aye qeju xjal aj kawil, nim qaq'un ja'lo tu'n tjaw b'ent ju toj qyol. Chitzun ju ti kawb'il, il ti'j tu'n tyolit toj qyol. Ja' tu'n toj tja xnaq'tzb'il, toj kawb'il, toj tja kawb'il, il ti'j tu'n taq'unet ju toj qyol, tu'n tyolit, tu'n ttz'ib'et. Nimx ju ti tb'i qaq'un ja'lo tu'n tjaw b'ent ju toj qyol. Atzun yolji kye tele junjun, tu'n ti tb'i tok txi' ju qk'u'j ti'j ju qyol. Kyeqalx ju ti ntq'met toj qyol, kyeqalx ikx nq'met se'n toj kastiy, kse'n ju toj yol inglés, ikx nb'ent tyolit toj qyol, mixti' te jun yol min b'ent toj qyol. Ikx qyol ju kse'n qeju yol ati twitz ju tx'otx'. A tnejelxixlo, awe nb'i Sandra Fabiola Villagres Ixtabala, atz tzajni qna'ye toj tnum te Conspion, toj kojb'il te toj Trasno. Atzun nchin aq'nana'ye axtzun toj kojb'il, ikxtzun aju toklen qyol, nim tajb'en tu'n tkuwan aju qanq'ib'l Mam. Tililo ti'j tu'n tok qq'o'n toklen ikx tu'n qxnaq'tzan ti'j aju tchwinqlal aju qyol. Tzmaxix n-el tnik' chil ja'lo qa ati tajb'en toj ja xnaq'tzb'il, maqa alqexku amb'il ja' qa ma qo tena. Atzun il ti'j ju tu'n tel qnik' ikx tu'n tok qq'o'n toklen alqexku kmoj ja' qa ma qo yolina, maqa ja' qa ma qo tena kyxol xjal, maqa jun wuq xjal. A tilil ti'j tu'n txi' qka'yin qa ati tu'n tajb'en ikx qa ok tq'o'n tipumal qanq'ib'l. Ikxlo juntl aju toj ja xnaq'tzb'il in el qnik'e ti'j qa nim aju onb'il ntzaj tq'o'n tu'n tpaj aju k'wal in el tnik' ti'j junjuntl ak'aj ti'xti' maqa ak'aj yol toj qyol ikx kyxol qanq'ib'l Mam. Jun q'olb'eb'l wu'ne kyeye, awe nb'e Maynor Moisés de León Méndez, tzajna qine tuj jun ajun kojb'il a tb'i Twichunix, te tnam te Chna', te Txe Chman. Atzun jun tu'n tok jun ajun tipumal qyol, ilxix ti'j tu'n t-xi' jun ajun ximb'etz te junjun kojb'il, ix tu'n tchiket tza'n ttenxix yolb'il taj junjun kojb'il. Tu'ntzun b'a'n ttzaj i't kyxol tzalu'n tu'n tkub' q'amet, b'ix tu'n t-xi ke'yit ti'j tza'nxix tten tu'n t-xe' jun jikb'il ti'j. Qu'n atxix nim xjal miti' n-el tnik' te jun ajun yol variantes tb'i. Entonces, wajtzun tu'n t-xi nq'ama'ne cheye tu'n tb'ant ajun tipumal qyol, ix tu'n t-xi q'et ajun u'j tajxix jun tja xnaq'tzb'il. Tu'ntzun b'a'n t-xi chikb'et che qe k'wal, che qe ku'xun taj junjun tja xnaq'tzb'il. Atzun jun yol ji waja txi nq'ama'n chi. Atzun qine Loida Díaz Sales, tzajn qine tuj kojb'il te Twi' Nab'l Qman Chichitzn tuj tnam Petz'l te tnam Chnab'jl. Ma chin kana tzelukin te yol ch'in ti'j qe qyol Mam. Nchin an'ana tuj ja'l tuj junjun aj tuj ja xnaq'tzb'il, max ta' tuj tnam Sqisl, tu'n wan'ana kyuk' qe ku'xun, kyuk' qe q'apoj, tu'n tel ch'in kynik' ti'j qyol Mam, b'al nya' nim nxi' q'et kye qe, pe atx ch'in tuml. Ma qo tzaja te an'al ti'j jlu kin, tu'n tlaj nok kye't, nok kye'n tuj junjun kojb'il, tu'n tlaj nim, nim tijil ma b'aj nej, qe sb'ub'il, qe ik'b'il, ju'tz nim, nim qxjal ik tza'n ntzaj tchi kyi'j tu'n tu'n kukx kyyol ne' tuj qyol, tu'n tlaj aj alkye xims o tz'okx kyq'o'n qe xjal ojtxa tu'n mi qyol tuj qex qyol, porque iksin yol nej, tu'n mi qyol tuj qyol, ju'tz qe xjal ya ma tz'okx tuj kywi'. Ja'l tuml, tuml wey tuj nab'l tu'n tok txqan yol, tu'n t-xi' xnaq'tzb'il kye qe ajxnaq'tzal, tu'n tok jun yol, tu'n tok chemb'il kyuk' qe, tu'n tb'ant kyu'n qe. Nim maj nti' b'a'n qu'n, mi'n qo tz'ib', mi'n qo yol tuj qex qyol. Il ti'j wey tuj nab'l tu'n kyyoln qe ajxnaq'tzal, tu'n kytz'ib'n qe, tu'n kysch'in qe tuj qex qyol, tu'n t-xi q'et jun tuml. B'al nya' o'kx ti'j qe qyol tu'n qtz'ib'n, tu'n qsch'in, ax il ti'j tu'n t-xi q'et tuml alkye qanq'ib'l te tnejil, te qo' ma kyaj qkoln tuj qe qyol, atzn xnaq'tzb'il, atzn tuml, atzn jun nab'l tu'n t-xi q'et qe ajxnaq'tzal, tu'ntzn kypon qe ajxnaq'tzal kyuk' qe ne k'wa'l, tu'n tb'ant kyyol ne tuj qyol, tuj tumlxix, ix tu'n tb'ant kytz'ib'n, tu'n tb'ant kysch'in tuj qex qyol Mam, tu'ntzn tten jun anq'ib'l tuj tuml. Atzn jun nab'l, ja'l ya ma naj alkye jun qe tumlal, alkye jun tumlal qanq'ib'l. Entonces, il ti'j wey tuj nwitz tu'n t-xi q'et jun xnaq'tzb'il, jun yol, tu'n tok jun yol, nya' noq junx maj, nya' noq kab' maj, sino nim maj, la' maj, la' chemb'l tu'n tok wey tuj nwitz, ix tu'n tok jun yol kyuk' qe mamb'aj, tu'n tex b'aj nab'l kye mamb'aj, tu'ntzn tch'expet jun xims o kyaj kyq'o'n qe am te tnejil, tu'ntzn tch'expetan. Jun q'olb'eb'l te kyaqil qey, a nb'i Mario Margarito López Domingo, tzajan qin tuj tnam te Petz'l, San Rafael Petzal, te tnam Chnab'jul. Aju nximsa ti qyol, te wey nim tajb'en tu'n qxnatzan ti'j kyaqil qo', b'a'n qo yoln tuj qyol. Nya' la' o'kx tu'n qyol, ax ikx tu'n qtz'ib'n ti'j aju qyol. Tu'n qxnatzat qe qk'wa'l, tu'n qxnatzat qe tij xjal, tu'n qxnatzat kyaqil qo', tza'n tten tu'n qyoln ti'j qyol, tu'n tb'ant qtz'ib'n ti'j qyol, ix tu'n mi tkub' naj qyol. Tuj qe tja xnaq'tz, b'a'n qu'n at jun tumlal ja'l tza'n tten tu'n tok xnaq'tzet qe k'wa'l, nya' o'kx qe quk'l xjal, tuk'x qe kyk'wa'l am, qe kyk'wa'l mos, ya nchi xnaq'tzet tuj qyol ja'l, ma tzun tz'ok tipumal qyol. Atla tumlal tza'n tten tu'n qon qe tu'n tpon b'aj aju qe tum tz'ib'maj tku'x qyol, tu'n tpon kyxol qe am, tu'ntzn tel kynik' qe ti'j kye at tajb'en qyol, at toklen qyol tzalu' tuj qtanm Paxil. Jun q'olb'eb'l te qe nchi b'in qe nyol, wey nb'i nok te Oralia Victoria Méndez Lázaro, te ma chin tzajay tuj tnom te Xpe'y te Chnab'jul. At tzalajb'il wey tu'n nyol ch'in ti'j qyol, qyol at nim tajb'en, noq ke'y ni ja'l tuj junjun tnom num nokx qsamo'n tyol qe am' mo qe mos. Tuj qe qyol, lutz tuj qe qat tz'ib's, ix qe tyol's, a qe a' yol nti' nok q'o'n tipumal, nti' nxi qayo'n jun tumlal. A ya tzan wey nxim's ti'j tu'n t-xi qiqnan tib', tu'n t-xi qma'n al tumlalx tuj qex, tu'n tok te tb'an ix qe qyol nya smo'n. Atzun jun kab' wey nyol ti'j, ix jun tumlal tu'n tu tkwent qe aj xnaq'tzb'il, achut qe, aj qe qyol, aj nik' qe tumlal qe qyol, tu'n t-xi yek' tuj tja xnaq'tzb'il kye qa ne k'wal, achut tu'n t-xi yek' tzetan tten tz'ib'se, alkye tumlal, chaj tumlal, aj tb'ant qe qyol, lutz tz'ib'l b'is, ex tu'n tb'ant qyol, ex tu'n tb'ant qsch'in u'j. Atz jan il ti'j tu'n tok qq'o'n tipumal, tu'ntzun tel xju qyol tb'anilxix, ex tu'nxix tumlal qyol, tu'n tb'ant kyu'n qe kyaqil qxjalil. Mi'wt txkub' naj, ex awt tej nik'pon qe qajlab'l, ex qe ax tu'n qyol nti', ex mi' tz'el qxon qyol. At maj xi q'amat kye qe k'wal, que il ti'j tu'n tb'ant tuj tyol mos, kyu'n más il ti'j, yatzun qe tuj qyol nti', mi', nya, mi' txi qma'n sajan, sino que xi qma'n alkye qe tumlal tu'n t-xi qyek'ni, sino a qe il ti'j tnejel, ya tkab' sino tb'ant te mos. Tu'ntzun junx tch'iy qanq'ib'li, tza'n te qchman ojtxe, tu'n tul ch'in tuj qnab'li alkye qxilen, ex jatum qpon b'aj, jatum ta' qximb'etz, tu'n jo aq'untl nb'ant tu'n aj K'ulb'il Yol Twitz Paxil, nim chin tzalaj we' tu'n tlaj, tu'ntzun lu at ch'in tumlal tu'n tb'ant ch'in qe qtz'ib'li, ex tu'n t-xi qyek'ni kye qe, lutzun wey aj xnaq'tzal qini. Xi nma'ne kye qe k'wal tu'n tb'ant tumlalx kyu'n, iktzun tten chaj, tumlal xi nma'n may ti tten tb'ant qe kyb'in, ti tten tb'ant qe kyyol, ni ti tten tb'ant kytz'ib'ni, ex ti tten tb'ant kysch'in qe k'wal tuj qe qyol, ex tu'ntzun jlu, ilx ti'j, jak txi qyek'ni aj qtanmi Paxil, ex qe qanq'ib'l, aj qe Mam qo'. Aweyin nb'i Basilio Fernando Cabrera Méndez, atz nchin anq'ini toj kojb'il te T-xewitz, toj tnom te Oxe Tunk'al te tnom te Txeljub'. Jun q'olb'el kyey, alo ch'in jun nyol tib'aj petzun qyol. Awey ja nchin anq'ina, nim qe xjal nchi yolin toj qyol, toj kyja, toj kojb'il. Ismintz Mentz nb'iya. Tzajnaq qina tuj tnom Tmuxki' aj tb'i kyu'n ojtxe xjal. Yatzun kyu'n xjal ja'l tu'n tlaj okslab'il, Tat Luch Tnejil Tat, chitzun. Mam qina, b'a'n chin yolina, ex b'ix b'a'n chin tz'ib'ina ti'j. Aju qyol Mam nimxix t-xilen tuj qanq'ib'il, tu'n tlaj a qxe'chil, a qxilen, a qanq'ib'il, a ti'chaqlel nb'aj qu'n, at qyol tuj ti'chaqlel tu'n tex tuj qwi', tu'n qa' ximil ti'j, b'ix qa tiqlel qximb'etz. Nyatzun o'kx aju qyol nim t-xilen, tu'n tlaj tu'n t-xi qxnaq'tza'n kye qe k'wal. Qa nti' nxi qxnaq'tza'n, tza'nx la' tkub' qb'yo'n aju qxe'chil. Ax nyatzun b'a'n ikju. Jaka waja txi woqxena kye xjal, mamb'aj, txub'aj, b'ix alkyech qe xjal jaka chi onin ti'j, tu'n tch'iy qyol, tu'n mi'n tkub' qnajsa'n. Titzun tten tu'n tch'iy? Tu'n t-xi qxnaq'tza'n kye k'wal, matxaq nchi ch'u'n, matxaq nchi txakn, matxaq nchi jawe', matxaq nb'ant kyb'et, tu'n kyyolina tuj qyol, tuj qxe'chil, tu'n kyximina tuj qyol, tuj qxe'chil. Nim t-xilen tuj nwitza qa nti' nkub' qnajsa'n qyol. Qatzun nkub' qnajsa'n qyol, tza'nx b'yol qxe'chil qo', b'ix nyatzun b'a'n ikju. Nimxix nxi nqanin kye qe xjal ikju, tu'ntzun tok tipumal. A nb'i ju'ya José Rubén Baten López. Ma chin tzaja toj tnom te Kab'kan te qtanmi te Txeljub'. Qapele jun txokenj kye qwinaq tu'n tok toklen qyol. Ti'wle qo ch'ixwi tu'n qyolin toj qyol, tu'ntzunjo nimqe jo mamaj, txub'aj, nya'xix kyaj tu'n qyola toj qyol. Qapele il ti'j tu'n tok toklen qyol. Se'nku toj qtanmi te Kab'kan, ma tz'ok qka'yina qa ate' junjun tja xnaq'tzb'il, nya'xix kyaj jo tu'n kyyola toj qyol. Qapele toj qtanmi nimqe xnaq'tzal, ma kyaqilx qe xnaq'tzal jo nchi yola toj tyol mos, naqtzun ajo a nxi' xnaq'tzb'il, o'kx toj tyol mos nxi' xnaq'tzb'il, qapele jun b'isb'il, jun il jo toj qtanmi, tu'ntzunjo lek'nak'il naj jo qyol kywi' qwinaqi jo qa tla'x qa yola toj qyol, iktzun tten jo, bueno, txokenj kye qwinaq, kye jo xnaq'tzal, kye aj wixin, kye aj nejnel, Tu'ntzun qyola toj qyol, tu'ntzunjo qa at amb'il tu'n t-xi b'inchet tu'n qyola toj qyol, il ti'j tu'n qyola tu'ntzunle tok toklen qyol, il ti'j tu'n qyola toj qyol ja, il ti'j tu'n qyola toj qyol toj tja xnaq'tzb'il, il ti'j tu'n qyola se'n qo okx toj k'ayb'il, qapele nya'x il ti'j tu'n t-xi q'ma'n tyol mos, qapele at jun t-amb'il kpomel tu'n tb'intxix tjo tyol mos, qu'n como tu'ntzunjo qanq'in toj jun qtanmi jatuma nimi yol yoljtz, extzun tu'ntzun tb'intjo kyol txqan xjal, qu'n ilxix ti'j tu'n tb'intjo tyol mos, qu'n naq tu'n ajo tenku toj qnab'l qa at tnejel a qyol, qapele a jun ti'xti jo ilxix ti'j tu'n t-xi aq'unet naqx jatum ta'y, atzun jun tx'oken jun kye. Jun tb'anil q'olb'il te kye kykyaqila, a we nb'i Glendy Paola Agustín Jiguan, tzajnin qintza toj kojb'il te Chq'ajlaj te qtanmi te Txolja. Ajo amb'il ja'lin kxel nq'ma'n jun jteb'in yola tib'ajjo ajo toklen ex tipumal ajo qyol. Te tnejel, ajo qyol n-ajb'enxix tze'n tu'n tq'metajo ajo qanq'ib'l, tze'n tu'n tex chiky'b'et kye junxil xjal, kye junxil tnam, ex a nyek'ante ankye qlok'il, ankye qxilenitz, ja' tzajnin qotz, ankye tnam ja oto'ya, ex ti' qoklen awo qxjal qo. Juntl tkab', ajo qyol n-ajb'en qu'n qxjalil tze'n tu'n tq'metjo qxim, tze'n tu'n tq'met ajo qnab'l, ajo nab'l xkyij kyyek'in qchman qe, tze'n tu'n tq'met tumil kye qejo muẍ k'wal, kye qe qkyaqil qxjal, tu'ntzin qb'ijte, tu'n tel kyniky' ti' nqna'n toj qanmi ex ti' nqximin toj qwi'. Ajo qanq'ib'l jun q'inimil, ex atzinjo qyol ikyxjo jun q'inimil iqin qu'n awo qxjal qo, tu'npetzi'n ikyjo ilxix ti'j tu'n tok toklen, mina kyij naj, qu'n qa ma kyij naj, mlay tz'el b'ya'njo ajo, ajo nqb'inchin tze'n tu'n tul meltz'ajjo ajo chwinqil ma chi kyij naj, qu'n qa ma kyij naj jun twutz q'in, qa ma tz'el jun tqan meẍ, mlay we', mlay tz'el b'a'n jun twutz aq'untl, tu'npetzi'n ikyjo qkyaqil q'onx toklen. Ajo qyol ex ajo tkyaqil n-ok nik'unte, n-ok chmet te jo qanq'ib'l. Tze'n jun tumil tu'n tok tipumal, we nxim te tnejel tojle qja, aqe nana, aj tok tz'aq jun kyal, nchi yolin, nchi b'itzin, nchi aq'nan, ex luqe nchi tzalaj, te tnejel toj qyol tu'n t-xi q'met kye, a yoljo tu'n t-xi yek'it kye qejo tal muẍ k'wal aj kyul anq'in. Kykab'lx ajo ajxnaq'tzal qe te tnejel, a mamb'aj ex txub'aj, tu'n t-xi q'ontejo tb'anil xim, tu'n kyxi yolin toj qyol kye qejo tal k'wal, tu'ntzintl ikyjo iqin t-xi yol kyu'n. Tkab', aqe ajxnaq'tzanjtz, aqe ajxnaq'tzal, kykyaqil chmo'n kyib', nchi q'man tb'anil xim ex nyek'b'ajtz tb'anil xim kye, noq te ikyjo tz'ex q'met tnejel toj qyol, qu'n a qetz qyol ntzaj yek'in qe toj qja, ex a tu'n t-xi toklen. Ex juntl aqe jni' xob'l yol, qo mojin qkyaqil, tu'ntzintl ikyjo ajo jni' tqanil, ajo jni' tumil n-ex q'met kye tkyaqil tnam toj qyol, qu'n nin qb'aj qxjal qo, ex a qetz qlok'il a xkyij kyq'o'n qchman qe. Mya noq jun ch'in q'olb'ink tu'n t-xi q'o'y tipumal qyol, qkyaqilx txqo'n qotz, tze'ntl ikyjo tz'ok mujb'in qnab'l, tz'ok mujb'in qxim, tu'n t-xi q'o'y toklen qanq'ib'l, tu'n mina kyij naj qetz qyol, qo yolin ti'j, qo q'man tumil, qo q'man xim kye qejo ni nana, tata, ti'xix qetz qipumal, ja' xqo tzaja, tze'n qchwinqil ex ankye b'e lajo'n qu'n. Tu'ntzin ikyjo, we n-el niky' te, te tnejel toj qja, toj jaxnaq'tzb'il, kyoj xob'l yol, kyoj ch'uq xjal nchi mojin ti'j noq ti'chaqku aq'untl, kyoj nejni' a jakawb'il, toj tkyaqil, qu'n qkyaqil qxjal qo, chmanb'aj, k'walb'aj qo kye qchman ẍi ten ojtxe, ex a kyyoljo s-ajb'en. Chjonte qey. Tu'n tok tipumal qyol, b'a'n tkub' qxnaq'tzan qib' tu'n tb'ant qtz'ib'in ex qu'jin toj qyol. Tu'ntzan tajb'en qyol toj tkyaqil tumil qyolb'il, iktza'n toj jaxnaq'tzb'il, k'ayb'il, chmab'il, jaxtis, ex junjuntl tumil.